Alya vyenyi kavechi kumwambaula yako. Twejena kulya mali, malunjeke. Emwane, kumutwe, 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 kumutwe. Luka Jinga Sakulinyenga. Oyo ngwalinyenge yamule wene mwene ngwasawa muchima. Likumbi lyangu zakambululuka, lizango ikufwalala. Vana valuchaji, vifunga hikumwanganyi. Muya Sakulinyenga, muhiluka Sakulinyenga, lunga wandangwishi. Chakuzeneka kwenyeka lwola nakweti ndangwishi yetu yalikumbi lyalelo ili nakwenda ngane. Makumbi, ndumbi yakasumbi. Lelo namufuma lisanga, hamene tuji. Imutu muli ufulengano japembe ula wete mbanda hameya, unasangumila cheza ngombe yatuji luvumba. Malunga mujanyo, mujamu. Natonyeka tu misozo, natonyeka tu misozo. Makumbi apwa nge ndumbi yakasumbi e. Lelo munafumu lisanga, hamene namulovoka tuji. Kulumbununa mazu tunazachisa mundangwishi. Emwane, ngwafwelela vakwetu vose vaze vakakavangiza mukweze Luka Jinga Sakulinyenga ha YouTube chipwe Facebook. Ndangwishi javaLuvale. Emwane, ngwafwelela vose, nge muli nakutala ndangwishi jaSakulinyenga ha YouTube, chatete mwatela kunyachika haze vanakusoneka, vanakulweze ngana ngwavo subscribe. Kanda namutambaka hakuku mwane kulinga subscribe, mangana tumone chipwe ngumone vangahi vanazange ndangwishi javaLuvale. Ava vali nakukavangiza ndangwishi javaLuvale, vangahi kavajizangileko? Oloze ngwafwelela vaka lifuchi vose, Kongo Zaire, Angola, Zambia, namafuchi ose kuze vakakulivwisa ndangwishi jamukweze Luka Jinga Sakulinyenga, ngwafwelela mwose namwane ngo vakakulivwisa ndangwishi. Shangaho, mulinge kamwe kufulila maka kulinga kaze subscribe. Emwane. Emwane. Makumbi, ndumbi yakasumbi. Lelo munafumu lisanga, hamene namufuma tuji. Enu vakwetu, makumbi twaatachikiza lyehi. Makumbi vene mwane mbalelo tuvuluke vene ngana ngwetu makumbi mwane, atwama mwane atanu naavali muchalumingo. Emwane lyaMande, Chivali, Chitatu, Chiwana, Chitanu, Saturday, Chalumingo. Angahi mwane? Apwa mwane atanu naavali. Emwane, akoto ngwetu makumbi mwane. Makumbi. Ndumbi, ndangwishi jajivulu tunajihanjika, ndumbi mwane wapwa wina wakufumishila vyavipi. Kuvilya kukanwa. Oho, vyavize nge vanavichikile hi mwane kujimo. Navivangila kuchikila mukanwanyi. Emwane, ngwavo kandende kulya, kakanene kulya. Chipi chamwali mwane kusavala nazala. Shangaho mwane navilya mukanwa, ikuchika nyimbangi, ikuchika ze mazo. Kushikumuka mujimo, mwatwama mwane cheka makina echi kuchikanga vyakulya. Mijingwa ikuputuka kukoka-koka ko vize vyavilemu, vyavilemu. Avize uno vinakanganyiwa, chipwe vanakangana kuchika. Vize mwane vikiko vihwahwanyi. Emwane vyavize kukalifutakana navikwavo vyavipi vyatwama mumujimba, vize vanakane kumujimba. Ehe, vyavize mwane kumuteta kundumbi, hi navipalika navifuma. Yove uze muvanganga ngwavo ali kuli ngwavo naye kushishi. Naye vali kulihehwa, aya kufumisa vyavipi kundumbi mwane. Ena kwetu, ngana ngwavo makumbi ndumbi yakasumbi. Kasumbi twamutachikiza lyehi apwa kajila uze tushi kupitanga hembo. Kuli chali, kuli ndemba. Ndemba ike mukakwingisa ufumbanyi. Ya uze helu lyachali. Oho, makumbi avali atatu chali naputuka kukeketela. Apwa ngana kukeketela putwa kupapajala, putwa kumbilila. Chali nyi mwane ikiye uze kasumbi wa chipwevo. Ndemba kasumbi wa chilunga. Chali ikiye mukakumbilila maulu chipwe ngana ngwetu masanga. Ngo mwa mulezele hi mwane maulu chipwe ngwetu masanga. Lizu likwavo lya kujiminina ulozi lizu lya lilelu ngana ngwetu maulu. Sakatumbu kumungulunga kutachi mu kupanjika ku mulonga, akawapanjike ku mulonga vanatukana vangaji. Vangaji vavene vali muzango kuvulya ndanguishi. Makumbi ndumbi ya kasumbi. Lelo namufuma liulu, hamene namufuma tuji. Kulumbulula ndanguishi yetu. E mwane, nge omu munevu hi kasumbi, linga yenyi, ndemba ya uze helu lya chali. Hamene, hamene, auze naputwa kumbilila. Mufwelela mwane, nge naputwa kumbilila ji masanga ngachize ho. Hikumbata nyi hikuteleka. Nge kawazange ngana ngwe ulameko. Kanda mushinganyeka ngana ngwe likumbi lyose lya kachenga lya kamene kavene. O kasumbi kuvanga nguhanenga, e ndumbi yenyi kuvanga nguhanenga vene masanga. Kechi mukikuku mwane. Lwakupwa makumbi amwe, mwane uze kasumbi mwane mwalisavalila kwenyi. Masanga auchi. Luze lwola kana chipwe lize likumbi kana, likiko likumbi kana wana muhane mangana, ali hehwe wana mufume tuji. Shenga kanda mufwelela ngali kala lwola lwosena ngwe kongana maulu nduma mwane. Nakuza likumbi eli, namufuma masanga, likumbi eli, e mwane, namufuma tuji. Ndumbi ni, ndumbi yoyo imwe. E mwane, shangaho, makumbi mwane ndumbi ya kasumbi. Lelo munafumu liulu, hamene namufuma tuji. Kanda kana tufwelela ngwo kutu kuvanga mufumenga kaha maulu, a-a. Mwomwo vali nakuzachisa vavavulu ize ndumbi. Lisanga vene nakuzachisa ndumbi. Tuji vene vali nakuzachisa ndumbi. Kasumbi katwama mwane na hakusushilako. Asushila havene ku ndumbi mwane wefumina mwana wepi. Shanga vavulu yetu kumanga ndumbi ya kasumbi. Kanda mufwelela kala lwola lwosena ngwe kuvanga mufume kaha vene masanga ndumbi. E mwane. Chombo ngulu. Omu natutwamanga, lunga lyove yetu vakakumbata, chipwe etu vakakusomboka, yenu vakakusomboka mapwevo. Kanda mufwelela hamene lunga lyove cho, neza na likasumbi anga kumilimo neza na likasumbi. Chipwe mwane kumeya vene naye kumeya mukakuta miheto. Hamene neza na likanga, hamene auze neza na kapuza, lize likwavo mwane neza na lituva. Yoyo unonyi mwakalinga likumbi lyeka uno neza husu husu. Kayo unonyi ho, helwa unapihilila na kumutambukisa chuku chapwa cha chipi. Makumbi kalifwanako. Likumbi eli lyeka, likumbi eli lyeka mwane. Mutambukise kana chisambo mwomwo makumbi kechi kulifwanako. Mwomwo makumbi apwa nge ndumbi ya kasumbi. Lelo namufuma lisanga, hamene muloka tuji. E mwane. Kuvali mwane, chochimwe ni mba vakatata. Vakatata, naye omu namulinganga mwane, mukamama, nge ali na ute wenyi, naye mba nakuswinga. Kanda mushinganga, noko naye nakuswinga shanga ondeho ya matamba mwazandangaho, mba tenu mumwange mwomwo noko naye nakuswinga nduma mwane. Mwaya tuhu mu mweza kuhiza venu kusa mumaya uchi. Shanga mwane kufwelelanga lwola lwosena ngana ngwe kuvanga kutatamo kuli ayeke chapwa cha chipi. Makumbi kalifwanako. Likumbi eli lyeka, likumbi eli lyeka mwane. E mwane. Nge munende kanawa kaha namukwata vyuma, nge kamwendele kanawako, mwane kaha kamuchikwatako. Yenu vakamama vakulinga mwazanga kaha vene uhando, mwazanga vene kaha lunga lyove kuwanga vene lihando. A-a. Nge uhando unamuseuka, lwola lwa lukukolo lunahete. Twalililenu na kulomba Kalunga cheka mwakakukisula. Kanda mutwama ka ngwenu kuvanga yeke vyuma vyosena vipwe. Haze namuzata, lunga lyove ali nakuzata milimo, ulo unaleme. Lunga lyove ali na mali, ulo unaleme. Oloze uno kwalinga uno husu husu lunga lyove kunayi ehelwa ngana ngwe lunga kana uze lunga chile yu. Watela kutachikiza ngana ngwe likumbi ndumbi ya kasumbi e, lelo namufuma masanga, hamene mwenda muloka tuji. Vangaji vali muzango, mapwevo kumahata. Vali nakulya sapande, ami waishangana kuminehela, ndanguishi yali kumbila lelo kachinga sakulinyenga. Oyo ngwalinyenga mulya mungwa sawa muchima, kumbila kuya izango, hikufwala, muholi linga mwane, ali ayenyi, kavechi kumwamba ule yako.